Kulusummiit Nuummut timmisartumut Dash 8-mut ilaasut ippassaq mingajalerlutik tupaallaatigisaminnik timmisartup assakaasua qaarsimasoq paasilerpaat. Ernumaammernartorujussuuvoq silaannarmiikkattami, ilaa qanoq missanerluta, taamatut eqqarsaaterparujussuit takkussuupput. Nalunaaqutaq arfineq-marlunngoreermat TV-kkut nutaarsiassat Qanoruumi maanna saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Islandimi angutit nunatsinneersut eqqartuussaasut aallarniutigeriartigit. Taakkumi ikiaroornartoq 160 kiilungajak Islandimi umiarsuarmi tingerlaataannalimmi juunip naalernerani nassaarineqarmat tigusarineqarput. Angutit pingasut angallat tingerlaataannalik nunatsinnukartoq ikiaroornartumik nassaarfigineqarmat tigusarineqarput. Suliarlu taanna Reykjanesimi eqqartuussivimmi suliarineqarluni ippassaq aallartinneqarmat angutit nunatsinneersut marluk unnerluutigineqartunut ilaapput. Islandimi eqqartuussivinni arfineq-pingasuusuni immikkoortortami Héraðsdómur Reykjanesimi suliaq ippassaq ullumilu ingerlanneqartoq angutinut pingasunut nunatsinneersunut marlunnut Danmarkimeersumullu ataatsimut tunngassuteqarpoq. Suliarlu matumani pineqartoq Islandimi ikiaroornartunut tunngasunik suliani aatsaat taama annertutigisut ilagigaat nutaarsiassaqartitsivik Vísir allaaserisaqarpoq. Vísirimi tusagassiortup eqqartuussivimmi qanimut malinnaasup allaaserisai naapertorlugit angutit nunatsinneersut marluk umiarsuarmik tingerlaataannalimmik Danmarkimiit Islandimukarsimapput. Pingajuallu angut inuusuttoq Danmarkimiit Islandimut timmisartumut ilaalluni tikissimavoq. Timmisartumut ilaalluni tikittoq atortussanik peqqumaatissanillu pisiniassasoq ilitsersuunneqarsimavoq. Gummibådimillu Keflavikip mittarfiata avannaatungaaniittumut naaralaartitsiviup eqqaanut aaneqarnerani politiit sukkaannaq tigusarinnissimapput. Nunatsinneersut marluk ikiaroornartumut tunngatillugu annertuumik pinerluttuliorsimasutut unnerluutigineqartut angullu pingajuat Danmarkimiit tikittoq pinerlunnermut peqataasimasutut unnerluutigineqartoq unnerluussummi allaqqasoq Vísirip ilanngullugu allaaseraa. Angutit pingasut juunip 23-ani tigusarineqaramilli tigummigallarneqalersimasut Vísirip ilanngullugu allaaseraa. Suliaq Reykjanesip eqqartuussiviani ingerlanneqartoq sapaatip akunnerit sisamat qaangiuppata naammassineqarumaartoq KNR tusarfimmit tutsuiginartumit paasitinneqarpoq. Ernumaammernartorujussuuvoq silaannarmiikkattami. Uunga Air Greenland timmisartuutaanut ilaannut ilaasoq taama oqarpoq. Timmisartummi assakaasua qaarsimasoq Kulusummiit Nuummut ippassaq angalasut nalaarpaat. Ippassaq oktober 24-ani nalunaaqutaq ataasinngortoq timmisartoq Kulusummeersoq Nuup mittarfianut mikkiartornera takusinnaavarsi. Assakaasorlu ataaseq qaarsimasoq timmisartumit assilisamit takuneqarsinnaavoq. Ilaasullu ilagaat Karnes Kuitse taannami assakaasup qaarsimaneranik takunneqqaartuuvoq. Nuisikkamiuk isiginnaarujorakku takullualerakku aappaa qaarsimasoq, taava issiaveri siuuttungaaniikkami ingerlaannaq saqqisua maangaqqoriarlu soorlu tunginnut. Taava assakaasua aappaa qaarsimavoq. Timmisartorlu minnermini pinartoqanngitsumik mippoq. Air Greenlandimiillu oqaaseqartitsiniaraluarpugut taakkulu nittartakkaminni nalunaarutiminnut innersuussipput. Timmisartullu naalagaata Edd Arne Lundip pisoq ima nassuiarpaa. Kulusummiit ingerlaarnitsinni timmisartoq Nuummut mittussanngormat assakaasut assakaasoqarfimmiit apparneqarmata assakaasoq ataaseq pullaarsimasoq ilaasut ilaannit paasineqarpoq. Minnissamullu minutsit marluinnanngorlutik. Takunnittup takusani timmisartumi saqqisumut ingerlateqqippaa taassumalu uagutsinnut ilisimatitsissutigaa. Edd Arne Lund tusagassiorfinnut nalunaarummi taama issuarneqarpoq. Air Greenlandillu timmisartuutaanut ilaasoq alla pisumi ernumaammersimanerarpoq. Ernumaammernartorujussuuvoq silaannarmiikkattami, ilaa qanoq missanerluta, taamatut eqqarsaaterparujussuit takkussuupput. Air Greenlandimi timmisartortartut taamatut pisoqariataarnissaannut sungiusagaasut taamatullu assakaasup qaarnerani aalajangersimaqqissaartunik malitassaqartut Air Greenlandip nittartakkamini allaatigaa. Timmisartullu naalagaa Edd Arne Lund ukiuni 25-ni Air Greenlandimi timmisartortartuusimasup taamatut pisoqarnera misigereersimavaa. Kulusuup mittarfiani ujaraaqqani qalligaasumi qangattarnitsinni minnitsinnilu assakaasut artorsartinneqarnermikkut qaarsinnaapput. Taamaattumillu ilaasutsinnut pingaaruteqarpoq taama pisoqarnerani aalajangersimasunik malitassaqarnitta ilisimanissaa. Timmisartoq assakaasut pingaarnerit marluk atorlugit mianersorluni mippoq. Assakaasullu timmisartup assakaasoqarfianiittut marlugaluartut aappaa qaarsimatillugu aappaannaa atorlugu minneq ajornanngilaq. Ed Arne Lund taama oqarpoq. Kulusummiillu Nuummukartumut ilaasup timmisartumi uippallertoqarani eqqissisimasoqarsimasoq oqaluttuaraa. Nalinginnartut ilua taamaappoq, soorlu imanna uippallertutut tusaasaqanngilagut. Nalinginnartut immaqa ilaatigut nipaatsumik tupattoqalaarsimassagaluarpoq, kisianni imatorsuunngilaq. Taamaammat ukua sulisut soorlu eqqissisimasumik ingerlatsigamik. Air Greenlandip timmisartuutaanut Kulusummeersumut ilaasut 26 minnginnermi timmisartumi inuttanit pisumut paasissutissinneqartut Nuummullu tikereernermi pisunik nassuiaalluarneqartut Air Greenlandip nittartakkamini nalunaarutigaa. Angallat Aviaq Ittuk Nuuk Water Taximit pisiarineqaqqammerluinnartoq Nuummi Amutsiviup eqqaani ippassaq maanga aporpoq. Nuuk Water Taximi pisortap Anders Lykke Laursenip oqarnera naapertorlugu angallat talittarfigisaminit nuutsinneqaannartussaalluni aporpoq. Koblingia atorsinnaajunnaarsimalluni kinguporsorsinnaasimanngilaq, taamaammat nunamut apunngitsoorsinnaasimanani qujanartumilli arriitsumik ingerlavoq. Aviaq Ittuk suliffeqarfimmit Masikmit kalinneqapallappoq talittarfimmukarfigisaminiilerlunilu. Koblingia maanna taarsissavarput angallallu pilersaarutaasutulli Amutsiviliaanneqarluni, taanna oqarpoq. Pisoq Kalaallit Nunaanni Politiit uppernarsarpaat inunnillu ajoqusertoqannginnerarlugu, suliamilli suli misissuigamik annerusumik oqaaseqarsinnaanngillat. Paasilerparput oqaatsitta pissaanerat. Folketingimut ilaasortap Siumumeersup Aki-Matilda Høegh-Damip Folketingip ataatsimiittarfiani naalagaaffeqatigiinneq pillugu oqallinnermi kalaallisut oqaatsigut atorlugit upernaaq oqalugiarnini pissutigalugu danskit ukiup ingerlanerani malunnaateqarluartumik oqalugiartunut nersorinnissutigisartagaannik nersorniarneqarpoq. Suliffeqarfik imminut ingerlatittoq Danske Taler tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Alloriaqqinnissaq tullinnguutilerpoq. Nersorinninnissamut aalajangiisartut oqalugiarnerup malunnaateqarnera ilaatigut tunngavilersuutigaat. Oqalugiarnerummi kingunerisaanik Folketingip ataatsimiittarfianit kalaallisut savalimmiormiusullu oqalunnissamut periarfissaqarnerulerpoq. Nunasiaataanermit ilusilersugaavoq. Allarluinnarmullu. Qaniginerpaasamik annaasaqarluni ullut arfineq-pingasuni sulinngiffeqarsinnaaneq naammaqqajaqqajanngilaq. Taama oqarpoq arlaleriarluni annaasaqarsimasoq annaasaqarsimasunillu tapersersoqatigiinni nammineq kajumissutsimik ingerlatseqataasoq Rita Thomsen. Annaasaqarsimasut sulinngiffeqartarnerisa sivitsorneqarnissaanik Inatsisartuni ilaasortat Nivi Olsenip Peter Olsenillu Inatsisartuni oqallissaarinerat taassuma taperserpaa. Rita Thomsen ataasiaanerani qanigisaminik annaasaqarnikuuvoq. Soraluannut imminortoornikuuvunga. Ataataga napparsimalluni toqunikuuvoq. Ajakka, atsakka, allarpassuit qanigisakka, ukioqqortusereerluni toqusoornerit annaasaqarnerit amerlisarput. Toqusoornerillu assigiinngitsutigut misigereersimallugit oqaluttuarpoq. Soorlu imminortoorluni tupannartorujussuuvoq, ilimaginngisamik pisoqariasaarnera taanna allatut aamma ippoq, toqusoorsimasoqarpoq inummut soorlu uannut. Kisianni ataataga piartortut assersuutigissagukku taassuma toqujartornera nalunngilara toqujartortoq. Angajoqqaajusuummik kuugaluartulluunniit aqqusaarusunnginnerpaasatta misigerusunnginnerpaasattalu ilagilluinnarunarpaat. Inatsisartuni ilaasortap Inuit Ataqatigiinneersup Peter Olsenip kiisalu Demokraatineersup Nivi Olsenip imartuumut aamma misigissutsinut qanittumut annaasaqarnermi sulinngiffeqartarnerup ulluni arfineq-pingasunik sivisussuseqarnera pillugu Inatsisartuni ilaasortaqatitik oqallissaarpaat. Meerarisamik 18-it inorlugit ukiulimmik toqusoornermi ukiup affaa sulinngiffeqarsinnaaneq Nivi Olsenip innersuussutigaa. Qanigisamillu toqusoornermi ullut arfineq-pingasut sulinngiffeqarsinnaatitaanerup sivikippallaarnera Rita Thomsenip isumaqatigaa. Ingammik soorlu illoqarfimmi allamut toqusoorluni ornigulluni ilisiniarlunilu immaqalu aamma qimagutoq immaqa utoqqaappat, toqusortarput utoqqaappat aamma inaa imaartussaallugulu suu, kallerup inneri isumaginiarlugillu taavalu aallaqqinniartussaalluni soorunalimi aamma ornitat ilaquttat, immaqa aamma meeraaffigisimasat illoq. Soorlu aamma malugeqqaalaarnissaaluunniit taanna piffissaqarnanngilaq ullut arfineq-pingasut tassalu ila uippakajaarluttalu misigisat taanna immaqa ilaatigut tupannarsinnaasoq. Ullut arfineq-pingasut naammaqqajaqqajanngillat. Ukiullu affaata missaani aliasunnerup nalaani sulinngiffeqarsinnaaneq inissaminiittoq Rita Thomsen isumaqarpoq. Toqusoorsimasutut inuuneq ingerlaqqittariaqarami. Soorlu ukiup affaa taanna inuunermut allannguinissamut takunissaa inuuneq allanngortoq, immaqa periutsit allanngorput, allamut nuuttariaqalerneq. Taanna ulluni arfineq-pingasuni qaangiinnarneqarsinnaanngilaq. Minnerpaamik tassa ukiup affaa taanna aqqutissatut isumaqarpunga misiginikuullugu taannaasoq. Naatsorsueqqissaartarfiup paasissutissaatai naapertorlugit ukiuni qulini kingullerni agguaqatigiissillugu 18-it inorlugit ukiullit toqukkut qimaguttut 17-iusarput amerlanerpaagamillu ukiumut 21-iullutik. Ukiuni taakkunani ilaqutariit meeqqaminnik annaasaqarsimallutik sulinngiffeqartitaanerat pitsaanerusimasinnaagaluartoq Rita Thomsenip aamma oqaatigaa. Naammagittaqaagut. Aliasuutigut tassa immaqa qiviarnissaannut periarfissaqanngingaarput nukissaqanngilagut naammagittaallioqqinnissamut. Nukissaqalissagutta qanoq iliuuseqartariaqarpugut allatut ajornartumik. Rita Thomsen allallu arfineq-marluk toqukkut qimagaasimasunik nammineq kajumissutsiminnik tapersersoqatigiittartut Aliasoqatinik imminnut taasunut suleqataapput. Nuummi qaammammut ataasiarlutik naapittarput. Nuullu avataanit peqataatitsillutik siullerpaamik ualimut periarfissiillutik Rita Thomsen aamma nassuiaavoq. Gazami illoqarfimmi Khan Yunisimi Israelimiut saassussimmata arnaq naartusoq ikilerneqarpoq. Ikilerneqarmallu pilatsilluni erninissaa aalajangerneqapiloorpoq, qujanartumillu tamarmik ajunngitsut nakorsat oqaatigaat. Qaammatit qulingiluassaanni naartuvoq, peruluttullu inaanni pilanneqarluni peqqissumik meerartaarluni. Kingorna pilattaaviliaanneqarpoq, ikilerneqarnerminimi arlalitsigut napisimavoq, naaminilu aanaarluni, aanaarnera unitsinneqarpoq, sulilu nakkutigineqarluni. Guuti qujanarsili. Naak naartusoq ikilerneqarnini anigorlugu peqqissumik meerartaaraluartoq Israelimiut Palæstinamiullu sorsuunnerat inuit tuusintilikkaat inuunerannik akeqarpoq. Gazamimi inuit 5791 taakkunannga meeqqat 2360 sorsunnermi toqutaasimasut peqqissutsimut ministereqarfimmit Hamasikkormiunit aqunneqartumit nalunaarutigineqarpoq. Islandimi arnat 10.000-ilikkaat ippassaq suliumajunnaarput, akerliussutsimillu takutitsillutik. Arnat angutillu akissarsiaasa naligiinnginnerat arnarpassuit akerliussutsimik takutitsinerminnut tunngavigaat. Aammali arnanut nakuuserniartarneq akerliunerminni takutinniarpaat. Islandimi sulisartut 90 procentii suliatigut peqatigiiffinnut ilaapput, peqatigiiffiillu taakkua arnat ippassaq suliumajunnaarnissaannik kaammattorpaat. Illullu iluani suliassat aamma suliarissanngikkaat ilanngullugu kaammattuutigalugu. Atuarfiit paaqqinnittarfiillu arnaanerusunik sulisoqartut ippassaq matoqqapput, ministeriuneq suliumajunnaartunut aamma ilaalluni. Islandittaaq raatioqarfia TV-qarfialu ippassaq suliumajunnaarneq peqqutigalugu sivikinnerusumik aallakaatitsivoq. Kujataani suleqatitta ilanngutassiaa naggasiutigissavarput. Tupannaqaaq, tupinnaqaaq, nuanneqaaq. Grønlandsbankenip ukiumoortumik aallarnisaasunut nersornaasiuttagaannik 25.000 koruuninik aningaasartalimmik ukioq manna tunineqartut InuaCare Qaqortumeersut taamak qisuariaateqarput. Taakkua nunatta naasui atorlugit amerissaatinik nunani tamalaani soqutigineqaleriartortunik tunisassiorlutillu tuniniaasarput. Qamani InuaCaremi piginneqataasoq Pipaluk Nielsen Ippassaq. ilimaginngilluinnakkaminik ippassaq tupaallatsinneqarpoq. Tupannaqaaq, tupinnaqaaq, nuanneqaaq. InuaCare ukiut qulingajaat matuma siorna 2014-imi aallartippoq. Atortorissaarutit uku atorlugit ilaatigut qajaasat, tupaarnat, kakillarnat, orpigaq masarsumioq amerluutinut amerissaasiarineqartarput. Aallarnisaasutut akissarsitinneqarnertik piginneqatinilu Ane Mette Nielsen suli upperiuminaatippaat. Nuan pikkinaq attortinnaqaaq. Sooruna? Misigigatta takuneqarluta. Una qajaasat face. Atagumakkua amerissaatit tuneriaannanngortinnagit qanoq piareersarneqartarnersut takulaariartigu. Kalaallit Nunaata naasui katersinikuugaangatta soorlu qajaasat taava uunga ikisarpagut. Taava kissatsikkaangani tampia uunga qummukartarpoq, ammukariarluni. Taava imeq nillertoq akulerukkaangat essentielle olier uani anisarput. Masker, øjencreme. Aajukulu piareerneqarlutik tuneriaannanngoqqapput. Kiinnamut saligutit, tarnutit, timimut saligutit, tarnutit, qulliutit balsamillu. Nunatsinni silaannaap nunanit allanit panernerunera ilaatigut pissutaalluni amerluutit soorlu eksemi allallu amerluutigineqakkajummata pisisartut soqutiginnittut amerliartornerat maluginiarneqarpoq. Malugivarput soqutiginnittut amerliartortut. Nunarput panertuullunilu issittuugami produktivut tulluarsarnikuugatsigu. Una aamma ukiumanna. Nunatsinni Danmarkimilu pisisartut saniatigut aamma InuaCare nunani tamalaani tusaamaneqaleriartortoq Pipaluk Nielsenip maluginiarneqarpaa. Europamil USA-mil aamma nassiussisarluta. Amerissaatit InuaCaremeersut nunani tamalaani tunisaanerulernissaat Pipaluk Nielsenip aamma suliniutigissamaarpaa. Immaqa Danmarkimi pisiniarfiit amerlanerit pisiassaalerlutik. Europa ilanngullugu. Nersornaatip aningaasartaa 25.000 koruuni sumummita atorneqassava? Asukiaq. Suli tupaqqanermut eqqarsaatiginngilarput. Ukioq manna suliffeqarfimmut aallarnisaasumut nersornaat Grønlandsbankimi inuussutissarsiornermut aningaasaateqarfiup siulittaasua Kristian Lennert sinnerlugu aningaaseriviup pisortaata Martin Kviesgaardip InuaCare ApS-imut ippassaq tunniuppaa. Taamaasilluta unnuk manna nutaarsiassaatigut tamakkuusut saqqummiutereerpagut naanialissallutalu. Erniinnannguaq silassaq Sara Zeeb Brandtimit saqqummiunneqassaaq. Aqagulu taamaalerpat Qanorooq aallakaatinneqaqqikkumaarpoq, unnussiorluarisi.